Владислав Григорьевич наш вуз закончил, сегодняшний... иаԥырҵоит астипендиақәа, иреиӷьу астудент. И вот мы все здесь. Все это время мы продумывали, как моменты вам. Анзор Ҵкәуа азиндырратә факультет ахԥатәи акурс аҟны аҵара иҵоит. Жәларбжьаратәи аиашаратә зинқәа ирызку алекциахь дыццакуеит. Иара излеиҳәо ала, ари азанааҭ алхраҟны лакҩакрак ҟаимҵеит, иагьықәҿиоит уҳәар ауеит, иҵара бзиазы Аҟәафон дастипендиантуп. Аҳәынҭқарратә усура аганахьала сҽызыскыр сҭахуп, арахь иаҵанакуа азҵаарақәа реилыргараҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа астипендиа анашьара иазку ауснагӡатә аартуа Аҟәафон ахаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит аҵараиурҭа иреиӷьу астудентцәа алкааны астипендиа ахьрырҭо. Иара убас сынтәа ари ахҭыс иадҳәалоу даҽа ҷыдарак азгәеиҭеит. Аҩбатәи ахԥатәи курс аҟны 20-ҩык итәараны ахьыҟоу 15-ҩык аныҟалак, егьырҭ абаҟоу сҳәан, Аҟәафон аҟны аус руеит рҳәоит. Ҳдыргәырӷьоит. Ҳастудентцәа рҭагылазаашьа рдыруеит азыҳәан, есышықәса иаԥырҵоит астипендиақәа, иреиӷьу астудентцәа рзыҳәан. Убри азыҳәан ҭабуп ҳәа аншәаҳҳәо. Зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз, Аԥсны иреиҳау аҵараиурҭа астудентцәа рзы ҷыдала Омар Бигәаа ихьӡ зху астипендиа аԥҵоуп Аҟәафон абзоурала. Уи ранишьеит арепатриациа азы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Хьрыԥс Џьапуа. Омар Бигәаа еиҿикааз, иҟаиҵаз ҳаԥсуа доуҳатә ԥсҭазаараҿы аҩаӡара иамоу, уи шәара астудентцәа, ара ҳазҭыр зқәу, ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аусзуҩцәа ибзиаӡаны ижәдыруеит. Ҳҽыззаҳкыз азанааҭ нҭкааны аҵаразы аҭагылазаашьақәа зегь ҳарҭоит ҳарҵаҩцәа, иҳәеит афизикеи аматематикеи рфакультет аԥшьбатәи акурс астудент Иарослав Марков. Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара Аҟәафон адәныҟатәи акоммуникациақәа рҟәша аиҳабы Гета Арӡынба лцәажәараҟны илҳәеит, аиԥш зеиԥшу апроектқәа рынагӡара Аҟәафон аус хадақәа ишреиуоу. Аилазаара 10 шықәса ахыҵра аламҭалаз уи аусзуҩцәа рлахҿыхратә ныҳәа ақәхарџь ацынхәрас зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь иааз ахәыҷқәа ацхыраара рыҭан. Это один из самых важных и самых давних проектов компании в социальной сфере. Стипендия учреждена в 2006 году. То есть мы собираемся в этом кабинете уже 8 лет, Алеко Алексеевич. Вот примерно в таком же составе, только меняются лица наших стипендиатов. Мы очень вам благодарны за партнёрство в этом проекте. Иазгәаҭатәуп уаанӡа истудентцәаз Аҟәафон астипендиа зауаз иахьа Аԥсны еиуеиԥшым аусқәа шынарыгӡо. Урҭ дреиуоуп Аԥсны афинансқәа рминистрра азиндырратә ҟәша аиҳабы Баҭал Ҭарба. Асиа Санасиан аус луеит аилазаара Аҟәафон аҟны нџьнырс, занааҭла дыпрограммиступ. Мызкы ҩба-ҩба нызқь мааҭ зауло астудентцәа стимулк аҳасабала иҳадаҳкылоит ари ацхыраара рҳәоит. Жана Леиԥҳа лҭаацәеи лареи Шьамтәылантәи Аԥсныҟа анхара иааит, лҵара бзиазы далкаауп. Амч унаҭоит, еиҳа аҵара аганахьазын, насгьы угәы шьҭихуеит, ушьҭыхуеит. Ҭабуп идуӡӡаны. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа иҳәахьан: аҵара лашароуп, ҵарада лашьцароуп. Адгәыр Гәынба, Беслан Џьанџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.